Moin. Moin. Wi sünd dor weer. Vandaag sall 't um hör Kinnertiet gahn, dorüm, wat se denn all so spöölt hett, mit well un wat dor all geböört is. Ja, wi harrn ja so vööl to spölen. Dat fung ja an mit Verstoppke spölen. Aver ik weer ja Eenzelkind, ik muss ja immer all dorbi hebben. Un denn harr ik ja mien Fründin Wenda, de weer ja ok faken bi mi. Un in Ferien, denn was ja mien Cousine von Hamburg un mien Zwillingscousine, wi weren ja op een Dag geboren. Wi weren ja nett as Süsters. Un kemen wi noch ut Naberskupp noch anner Kinner dorbi. Un denn hebbt wi eerstmal, kemen wi so rund üm Huus to un denn in Tuun. Un bi uns dürsen ja immer all Kinner kamen. Verstoppke. Verstoppke spölen, dat was ja eerstmal, denn hebbt wi immer, un denn dritten Afslag weer dat denn, denn muss man eerst in Hook stahn un denn muss man eerst mal wachten. Un denn Verstoppke. Afslagen? Ja, wat weet ik, ja. Ik weet aver ok nich mehr. Fallt mi nett so in Kopp. Noch nooit höört. Aver dat Verstoppke spölen, un denn muss man de ja fangen. Un ik weer ja en bietje unbeholpen mit Lopen, ik weer ja en bietje pummelig, en bietje nich so sportlich. Ik kreeg de ja nooit, denn muss ik noch mal weer stahn un wachten, of ik irgendeen erwischen dee. Un denn leet sik dat villicht erbarmen un hett de wacht, dat ik em kriegen dee. Aver dat hett Spaaß maakt. Ja, dat kenn ik ut mien Kinnertiet ok noch. Hebbt ji noch Verstoppke spöölt? Ja, ik glööv, dat höört nooit op, of? Nee, dat höört dorto. Wat is denn hier, hier steiht, ja, Hüüske spölen, dat hebbt ji ok maakt. Hüüske, ja, dat weer ja villicht mit Wichter, dat kann ja, is egal. Ja, Hüüske spölen, dat heff ik ja mit mien Fründin, ok mit mien Cousine ja maakt. Denn harr wi achter 't Huus, hebbt wi uns den Tafel ünnerste boven kippt un denn hebbt wi dor so 'n oll Doken ümto hangen un denn harr wi en Huus, denn wi 'n Hüüske, un denn hebbt wi uns dor ok Kinner inhaalt, dat weren Sniggen, dat weren uns Kinner, of uns Katten, na, ganz egal. Dor hebbt wi denn Hüüske spöölt. Of denn ok in Omas Laube, dor hebbt wi ok in Hüüske spöölt. Lüttje Tafeln un lüttje, ja, even Hüüske. Dat weer moi. Dat weer moi. Un wat is Kaasken? Kaasken? Kaasken. Kaasken is mit Ball spölen. Ja, dor höört ja nu en bietje mehr to. Dor muss wi en bietje, ja, dat düürt ja lang, wi harrn en dicken Ball un dor muss man kaasken un denn eenmal so an Müür. Den dee man ja an Müür. Aver de was licht. Ja, oder so 'n Plastikball, so as wi dat vandaag. Ja, Plastik gaff 't ja in de Tiet noch, weet ik nich, wat dat för, se gung toletzt, wurr de ok mal slecht, aver. Aver so to oppumpen. Nee, de kunn man nich oppumpen. Wenn s' hen weern, weern s' hen. Ja, aver ik mutt mi ja vörstellen, is de, of was dat en Lederball? Nee, ok nich. Ok nich. Lederball, dat weer en Fußball. Ja. Nee, nee, de weer en bunte Ball, ne? Moi an, so as wi de letzt ok noch in Paraguay köfft hebben. Ja, so en weer dat denn. Ja, un denn licht, denn was de ja licht. Ja. Ja. Un de kunn man nu mit, dor kunn man ja alleen mit spölen. Ja. Denn eenmal mit Kneen an de Wand un eenmal so mit Armen un denn eenmal so, beide Been weer dat denn un so an Wand. Un denn, ja, dat is interessant, wiel dat maakt vandaag keen een mehr. Nee, denn so mit Buuk, un denn hier mit Buuk un mit Kneen. Un denn toletzt weer denn, weet ik, mit Kopp an Wand. Dat, enigen kunnen dat ja so van de Wichter, de Flinken, de kunnen dat, kunn ik nich so. Aver dor kunn man sük ja en heel Sett mit vermaken. Un denn harr ik ok lüttje Ballen, so lüttjen. Ja. Un dor kunn man ok so an Wand, so, ne? Dat hett mi Tant Ene immer noch vertellt. Ja, dat kann man an Wand. Un kunn man ok ja in Lucht, aver dat weer ja en bietje sturer. Aver an Wand mit twee un dree, dat gung ja ok. Ja, un denn, wenn de denn mit twee un so, kunn man sük ok hier tegen, so tosmieten un weer, so kunn man sük ja ok wat mit vermaken. Dat was moi mit Ballen. Aver all harrn de ja nich, dat weer ok hier nich, also, ik harr ja all, aver denn kemen se ok ja all bi mi. Dat weer en moi Tiet. Kennst du dit Ballspeel? Ja, Völkerball hebbt ji seker ok spöölt, of? Nee, in School. In School, aver nich in Huus. Un kennst du denn dat Müde Matt? Nee, dat kenn ik nich mehr. Dat hebbt wi denn bloot maakt. Ja. Egal. Ja. Nee, un denn ja Tauke springen. Dor weer ik ok en bietje unbehulpen, aver ik harr ok en Tau. Dor weer mit so Griff an. Ja, dor weer mit Holtgrepen so an un denn, ok wenn man de nich harr, denn nahm man so en lang Tau. Un man funn immer irgendwie wat. Ik seh mi immer bloot bi mien Oma, bi dat Huus spölen. Wiel ik dor an'n meisten weer. Bi Mamas Mama. Ja, verstah ik woll. Du hest ja woanners wahnt mit Mama. Ja. Mit Oma. Mit mien Oma. Mit dien Oma, mit mien Mama. De weer ja noch jung un, ja. Un dat hett dor ja nu nix mit to doon, mutt man annermal vertellen. Un denn hebbt wi ok ja, wenn wi nu in School weren, hebbt wi ok ja mit Steentje. Un ik harr nu also Glasparels, so Glas, de weren ja so Murmeln. Knickers. Knickers mit, de weren so Knicker, de wassen ja ut Ton, ne? Ja. De kenn ik ok noch as Kind. De harr man denn ok. Un denn kunn man dor Steentje, muss man hoochsmieten. Un denn so de Hand henhollen. Un tellen, wovöl dor opbleven wassen. Ja, un denn muss man de een griepen, wo was dat denn noch? Hoochsmieten, de een griepen un denn, ja, ja, een un twee un dree, och, dat weren so veel Regels, dor muss man so kieken. Ja, wat süht man vandaag överhaupt nich mehr. Nee, de sitten ja vandaag all vör Nintendo. Och, dat is seker ok al weer oolt, gifft seker weer wat völ Leckers. Wi weren dor ja so wennig dör. Ja. Dat hebbt wi dor mit kunnt, smeet wi de hooch un harr wi de op Hand. Wi nahmen aver ok Steen, richtig Steen. De lagen denn ok ja moi glatt op de Hand. Un denn smeet man de um, hooch un weer fangen un wat hebbt wi dor all mit maakt, dat weer heel moi. Un Tauspringen natürlich ok, mit en lang Tau, wo wi mit mehreren dörlopen kunnen. Ja, ja. De weer in un denn poor Mal springen un denn de weer utlopen. Ja, de weer utlopen. Een of twee oder dree, je nachdem, wo lang dat Tau weer. Dat hebbt wi ja ok maakt, ja. Ja, un in Huus mit Puppen spölen, aver dat is ja. Un mit Katten in Kinnerwagen. Ja, wi harrn ja immer lüttje Katten. In Vörjohr kemen ja de Katten un denn keem, wenn mien Cousine weer, un ik harr en Puppenwagen, un Pupp harr dor nich in, de Gisela, de bleev, muss irgendwo blieven. Denn hebbt wi de lüttje Katten wat antrocken, Puppenkleden antrocken. Un de leten ja allens mit sük maken. Packen wi denn in de Kinnerwagen, in de Puppenwagen. Ik harr en ganz hellen immer, wiel ik ok so lecht weer. Ik harr ja so witte, helle Hoor. Un mien Cousine kreeg immer de dunkel, wiel se so dunkel was. Ja, dor hebbt wi wekenlang mit spöölt, mit de Katten. Eerst, as se heel lüttjet weren, denn klautert wi ja op Hiel. De weren ja op Hiel, keem Ledder an Hiel. Dat wi dor nich mal daalklautert sünd, dat is ok en Wunner. Aver hett keeneen noch fraagt, of wi dor rumklautern deen op Hiel. Dor kunn wi ok dörbreken, wenn 't mal nich so fast weer van dat Holt weer. Aver is immer goot gahn. Bumbam steiht hier noch. Ja, dat weer ja dat Allermoiste. Mien Oma harr ja en Appelhoff. Appel, so Perenbomen un een so ganz groten. Un dor weer so 'n moien Dwarstack, wo so 'n Bumbam ankeem. Un denn harr ik eerst een, dor weren richtig so, wo lüttje Kinner in düssen. De wo lüttje Kinner in düssen. De harr ik denn, denn keem de dor unner weg, denn harr ik de Plaat bloot noch. Un denn harr ik noch so 'n, aver ziemlich, ja, en moi breet Brett dor in. Un dor heff ik ja stünnenlang seten. Un dat rook dor so moi. Dat weer ja keen Tuun, dat weer ja bloot en Appelhoff, dor wurr ja meiht. Un satt ik dor un harr en Book op Buuk. Heff ik stünnenlang leest, wenn ik denn alleen weer. Un bum, heff mi bloot immer mit Föten en bietje ofstött un denn heff ik dor seten un herumdrümmelt. Dat was ok moi. Aver mit annern tosamen heff wi dat nooit, egentlich, ik nich, annern villicht woll. Wippe harrst du nich? Wat harr ik nich? Wippe. Wippwapp. Wippwapp, weet ik nich, heff wi villicht ok mal uns sülvst maakt. Aver so eerstmal nich. Nee, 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 dat de dor stännig weer, dat weer dat nich, dat hebbt wi nich hatt. Denn steiht hier noch Tiddeltopp. Ja, dat kunn ik nich so richtig. Tiddeltopp un denn muss man dor ja so mit, eerstmal, ja, eerstmal muss man ja sogor, aver dor bruukt man ja en glatte Stee, en Tiddeltopp. Un in Sand weer dat ja nich, dat weer nich so besünners. Ja, denn muss man mit en Pietske de immer so, aver dat kunn ik nich so goot, weet ik nich. Harr ik ok keen Lust to. Ja, un Hinkepink? Ja, dat muss man ja weer mit annern. Dat dat weer ja so'n Wettbewerb weer. Entweder dat Krüüz oder dat Quadrat mit negen Facken. Un denn muss man ja immer en Steen smieten un denn muss man dor ja unner dör, gaff dat ja so veel verscheden Sorten, dat weet ik gor nich mehr so genau, wo dat muss. Man muss denn, un Himmel un Hölle heet dat een, ja. Denn gaff dat ok wedder an Enn wedder so'n groten Bogen. Dor weer de, keem man de Himmel, kennst du? Kennst du? Kenn ik ok noch. Aver Gummitwist harr ji nich hatt. Nee, dat harr wi bloot. Dat is, glööv ik, ok bloot en Sett west. En poor Johr. Ja, dor kann ik mi erinnern, dat ji dor immer. Aver wi hebben dat so vööl spöölt. Gummitwist. Ja, aver ik bün ja nich dran, du büst ja dran. Ja, denn heff ik ja naast vööl sülvst bastelt. Ik heff ja mit Laubsaag. Dat was ja also werkeln. Dor weer ik ja en bietje oller. Aver ik heff noch en anner Fraag. Du hest immer seggt, dat gung van een Generatschoon na de anner hen, dat de oll Frauen, immer seggt, eerstmal bi 't Baudingsen anropen hebben un eerstmal Sand bestellt hebben. Was dat bi Oma Sinning ok so? Bi Oma Sinning harr wi ja, bruuk wi ja keen Sandbült, de Sandbült weer ja noch op Straat. De was noch op Straat. Dat was ganz moi Mullsand. Mullsand. Un wassen ok keen Autos, de een platt fohren kunnen. Eenmal in de Week keem Oll mit Fischwagen dor vörbi. Dat wüss man denn aver ja ok. De sach man ja van fern. De fohren uns ja nu nich över d' Kopp. Aver Oma Niemann, dien Moder, geborene Sinning, de hett denn ja ok eerstmal immer Sand bestellt, wenn se irgendwo was. De hett ja för hör Kinner, ja, de hett denn Sand bestellt. Un dat heff ik ja bibehollen. Wi hebben denn ja disse Innenhoff hatt, de was ja eerst ok nich plaastert. Nee. Dor hebb wi leep vööl in spöölt. Un denn, as ik mien Jung weer harr, as wi denn al op Onkenhoff wassen, dat eerste, wat gebören dee, was, dat eerstmal en poor Kubikmeter Sand bestellt wurr. Dicke Sandbült achter 't Huus. Un denn harrn de Kinner immer wat to doon. De bruken keen Internet. Kinner bruken Sand, dicke Sandbült un Water. Un Water. Wi harrn ja noch extra dor en Kraan. Wi harrn dat ja en Paradies. Ja, un ja, wat bruukt man? Ja, wi harrn denn ok disse Autos, disse lüttje Autos, Matchbox-Autos un Indianers un so lüttje Figuren. So'n bietje de Nachkommen der Zinnsoldaten, wöör ik seggen. Cowboys un Indianers un so Plastikautos un so wat dor. Bi uns weren dat denn lüttje Holtstücken oder Bladen un Snieren un wi hebben denn ja, de Snieren kregen denn lüttje Huuskes un dat weer ja noch en anner Tiet. Un denn hebb wi ja ok so richtig, wi harrn ja so vööl Water, as wi hebben wullen un hebben denn ja richtig so en Sloot maakt. En Sloot maakt. Ja, wi ok. Ja. Hebbt ji denn ut de en bietje Water haalt? Dat weet ik nich, wi harrn en Pütt. Wi harrn Pütt, de kunn ja Water un, ja, dat bruuk wi nich. Wi harrn ja en Paradies. Ja, aver wi ok noch. Wi ok noch. Un mien Kind, lööv ik, ok noch. Ja, un denn wird't, nu is to Enn. Nu hebben dat bloot de Kinner noch, de irgendwo in Einöde wahnen. Nich mal hier op Land. De hebben de Mööglichkeit woll, aver de doon 't ja nich. De hebben ja ehr Handy in de Hand, dat is wichtiger. Mal kieken, wat de ne'e Tieden brengen doon. Ja, sünd wi dör? Wi sünd dör, hebben al weer 15 Minüten kault. Aver dat is ja moi, van oll Tieden to kaulen. Ja. Aver ik mutt noch even van de Ollske vertellen. De Kinner gungen mal op Nerven mit dat Ballspölen, dat klingt ja immer, wenn dat immer an de Müren. Ik bün fröher bi Meiti, bi mien Tant west, dat weet ik noch, de wahnen do noch in Marienheil. Un dor harr ik ok en Ball. Un denn bün ik immer an ding, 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 ding. Ja. Un de hett sük de hele Dag dorvan nich stören laten. Nee. Ik harr de Nerven nich hatt, aver se harr de. Un ik heff al immer docht, as Kind al docht: Wennehr geiht hör dat op Nerven? Nee, dat Ollske see denn: „Geht nach Noord zu, zu Karsken, da ist mehr Bott.“ Se meen, se muss Hoochdüütsch proten un kriggt dat denn ok noch nich vör. Ja. „Geht nach Noord zu, da ist mehr Bott.“ Dat was dien Vertellsel un ik kweem di weer dortüschen, ne? Ja. Egal. Bit annermal. Bit annermal. Munter hollen. Munter hollen.